Kiiō naan in bukwi in iju ej meḷeḷein koba in elōñ iju āinwōt aō kar kwaḷọk. Im iju kein rej koba ilo juon wōt jikin im ḷoor doon. Jet iju jej roñjake etaer, jet jej jab roñjake. Rej pād ilo wōt bukwi in iju in a jej jañin roñjake. Ri jerbal iju ro wōt ilo Ṃajeḷ in ad, er remeḷeḷe kōn laajrak in iju kein wōj ñe rekoba ilo āt in bukwi in iju. Ijoke, kōnke elōñ iju ko rej koba ilo āt in bukwi in iju, ekwe ijāmin wōnṃaanḷọk wōt jāni ainaaj tipdiki im ñe ewōr iju eṇ ejako, ekwe jabdewōt ri jedjed iju ro me raar letok kajjitōk in aer ñe rejeḷā kōn jidaak in iju i lañ, ekwe renaaj jouj im bōkitok ak karoñ jabdewōt ri roñjake ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Ilo ad roñ kōn iju kein wōj, jej roñ bwe juon wōt iju ejjab okpe, ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad, im iju in elōñ alen ad wōj kaṃoole, bwe ñe jej reinḷọk ñan north, jej lo iien otemjej jān January ḷọk ñan December ej pād i lañ. Ejāmin okpe. Im ikōṇaan kōmeḷeḷeiki bwe eṃṃakūt in an iju i lañ im okpe in aer ej eṃṃakūt ekkar ñan iien, ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad. Kab kōṃanṃan eo an Anij. Āinwōt in, kwōban lo Jebrọ i lañ ilo jet allōñ, barāinwōt Tūṃur, Kọọrọọr im iju ko jet, jitata, bwe eṃōj aer okpe im jako jān lañ, ak ewaḷọk iju ko kwaar jab loi im rej pād i lañ. Ṃokta ikōṇaan kōmeḷeḷeiki, ṃokta jān aō tipeeṇ iọkwe im kwaḷọk etan kajjojo iju kein rej pād ilo juon wōt tūroro. Ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ bwe iju kein ejjab iju ko dike in i lañ. Ij aikuj bōk likḷọk kōj wōj ñan bukwi bukwi im tọujin iiō likḷọk jān rainin kōn jinoin an kar Anij kōṃanṃan laḷ in. Ear jiroñḷọk Ebream ke ear kadiwōje jān lowaan ṃweo iṃōn bwe en ejjed im kajjitōk ippān, koṃaroñ ke bwine oran iju i lañ? Naan eo Ebream ear jiroñḷọk Irooj, iban. Ekwe, āindeo iju kein rūtto ro ad raar katak kaki. Raar jab maroñ bwine im jeḷā oran aolep iju i lañ, bōtaab ewōr jet iju eṃōj aer bōki im katak kaki im meḷeḷe kaki im lo kūtieer, im rej pād i lañ rainin, eṃōj aer likūt ilo tūroro in jujej katak kaki ilo jọteen in. Kiiō, jenaaj itok wōt ṃōk bwe jen kajjioñ lale. Juon naan eo rūtto ro raar kwaḷọk me ej kaalikkar peḷaakin lañ kab iju in, ej ba etutu jet. Meḷeḷein naan in etutu jet, raan rot ṇe eṃṃan lañ im ejej kōto, im iju etal im etutu ilo jet ilo aṃ lale ipeḷaakin lañ. Raan rot in ej kaalikkar ke ebooḷ iju i lañ, bwe ilo jet raan ko me ekkōdọdo lañ kwōban lo oran aolep iju, kwōnaaj lo wōt iju ko rerremaak. Eḷaññe etutu jet, kwōnaaj lo aolepān iju ibwilōn lañ ko mejaṃ emaroñ tōpari. Ko rej pād ibwilōn laḷ in kwōban loi. Ekwe, meḷeḷein kōnke jet rej okpe im pād ibwilōn laḷ in, itujo laḷ in ejjab maroñ loe, ak jet rej pād ijo alikkar ad loi ie. Innām bukwi in iju in ej okpe ippān an laḷ in rọọl. Kiiō jenaaj lale ṃōk, jet iju im etan iju kein rej pād ilo tūroro in ba kake ilo jọteen in me rekoba ilo bukwi in iju in. Iju kein 49 rej pād wōt ilo juon tūroro im rej koba ippān doon, ekkar ñan an laḷ in eṃṃakūt im iju kein rej etaer in. Inaaj kajjioñ kōnono kajjojo etan iju kein. Juon, Aḷam Kobban. Ruo, Aolōt. Jilu, Arin Mājlep. Emān, Aun Wōḷāāl Lañ. Ḷalem, Būro. Jiljino, Bubun Epoon. Jiljilimjuon, Bwā eṇ an Joktak. Ralitōk, Dāpeo. Ruwatimjuon, Dāpwāāl Em, ak iju eṇ rej ba Southern Cross. 10, Elmoñ. 11, Iju Kuwōj Aelip, epād i lañ. 12, Iju Pilo. 13, Jaliiōñ. Im iiō ilkwōn lañ me jouj kōṇaan reiḷọk im lale. 14, Jāpe. Iju in Jāpe, ri-jedjed iju raṇe rej jeḷā bwe ñe ej lutōk Jāpe, allōñ in wōt. 15, Jiljil, 16, Jemān Uwe, 17, Jebjeb eṇ an Lōktañūr, 18, Jikūtim Rukūt, 19, Jitata, Jitata juon iaan ṃōttan iju in typhoon ke, eḷaññe ej tak ekauwōtata, kōptata in typhoon. 20, Kapilak, iju eo ekkā ad wōj roñjake, bwe jab kaḷo metoto wōj jān āne, bwe ilju eo Kapilak ej buñ eñin. 21, Kāājejin Tūṃur, 22, Kāām Anij, 23, Kāām Armej, 24, Kōḷein Dipekaak eo, 25, Korak eṇ an Tūṃur, ak ewōr juon korak elōñ iju rej pād ilowaan, rej ṇa etan an Tūṃur. Jej jab bwini iju kein kajjojo ilowaer, jej bwine wōt korak eṇ. 26, Kouj, 27, Ḷak, 28, Ḷakeke, 29, Ḷōmejdikdik. Iju eo ilañ me rej ba jake korak eo Ḷōmejdikdik, ebwilọk area kein ekwe eñṇe. 28, 29, Ḷōmejdikdik im 30, Ḷona, 31, Ḷọkwan Ḷakeke, 32, Ledik raṇ Nejin Jebro, 33, Loran Ṃweṃweako, 34, Ṃade eṇ an Aolep, 35, Ṃade eo an Tūṃur, 36, Mejdikdik, 37, Mejlep, 38, Menkaan, 39, Okan Adik, 40, Ruk, 41, Tūṃur, 42, Uti Ḷarrepra, ruo Utin Ḷarrepra, juon eañ, juon rōk, 43, 44, wa eo waan Tūṃur, wa eo ilañ me ej jekjekin wōt wa iju ke. 45, Wetelkan, 46, Ujḷā eṇ an Lōktañūr, eñin eo ilkwōn lañ. 47, Jiljilim Kouj, 48, Lakmij Tata, im iju eo āliktata me ej pād ilo turoro in, Kāām Armej. 49 iju kein rej pād ilowaan korak in rej ṇa etan bukwi in iju, ej aolepāer in ededeḷọk aō likjak ioon mejatoto in. Kiiō, ālikin ami roñjake etan kajjojo iju kein renaaj laajrak ilo āt in, im raar laajrak bukwi in iju, koṃ naaj lale bwe ejjab aolep iju ko ilañ repād ilo korak in. Āinwōt iar kwaḷọk ilo jet minit remootḷọk. Iju kein ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad rej iju ko rej pād ilo āt in bukwi in iju. Im kajjitōk eo ear itok ñan Alele program ioon mejatoto, ij tōmak bwe jabdewōt ri-jedjed iju ro raar jilkintok kajjitōk eo aer. Ebwe, im eḷaññe ewōr ijo Alele ej rilọk ie, ilo an kar likḷọk 49 iju ko ilañ rej pād ilo bukwi in iju in. Ekwe, tar jabdewōt ri-jeḷā ipeḷaakim, kab kwōjeḷā ia kwōnaaj bukwi kajjimwe ko im kab kobaba ko ie. Ijoke, program in ej rejañ eok bwe kwōn jouj im bōk itok ñan Alele program in ilo iien eo eṃōkaj bwe ri-men in aikuj. Eḷaññe elōñ kar iju ko raar jako ilo bwinbwin eo. Ak eñin, meḷeḷein naan in bukwi in iju eo im jejāmin maroñ eḷḷā jāne bwe ededeḷọk aō likḷọk etan kajjojo iju ko rej pād ilowaan korak in. Ijoke iju kein rej jab pād wōt ilañ ak rej ukōpā aolep allōñ āinwōt an laḷ in rọọl. Innām, ewōr kōtmāne bwe ro raar letok kajjitōk eo ej ubūrueir ilo jọteen in barāinwōt ri-roñjake otemjej ipeḷaakin Ṃajeḷ in ālikin an Alele kōmeḷeḷe ie. Kiiō, jenaaj door kajjitōk in ekar itok, ejjab lo iaḷ in jabōn kōnnaan ak ilo ikijjien iju ko ilañ im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im itok ñan al eo ej peḷḷọk im kōjkeṃṃan kōj wōj ālikin ad wōj roñjake.